韩老师呢，带仔个陆延华天天忙得来不亦乐乎，家常个物事样样好吃。葛末今朝要讲点啥呢？现在搭大家讲讲个绉纱汤包。葛末记得小辰光嘛，一径吃搿种绉纱馄饨个，皮子削薄，入口而化。葛末搿绉纱汤包到底又是啥个味道呢？伲一道来看。今朝搿爿店呢，我介绍个呢是绉纱汤包。绉纱汤包呢还有故事个，因为我伲先前也有句闲话叫“立夏开花，中秋结果”。 立夏开花，中秋结果。 对个。 那么搿句闲话哪来解释呢？ 立夏开花呢，就是吃烧卖，烧卖是像朵花，一到中秋节呢，才结果着，结果呢就说明秋天是收获个季节，所以搿只汤包是滴里滚圆个。 哦。 哎。 圆圆的汤包里面包上鼓鼓囊囊的猪肉，不用说，这肉的好坏直接关系到汤包的品质。那这绉纱汤包的用肉又有什么讲究呢？ 一定要用前腿夹心肉。 哦，要前腿夹心肉。 哎，因为夹心肉呢，搿个两块肉呢活个。 哦。 哎，那么后头呢是屁股浪个肉，对个，伊讲叫手藤。 是咯咯，两只脚前头一直拉分。 对对对对对，精肉壮呢还有区别，哎，要3分壮7分精。为啥道理呢？纯精个咬上去细口口个，还有点肥肉个，但是个肥肉经过一蒸呢，里一块发脱仔，拨勒皮子吸收脱仔，哦，但是吃了那个皮子呢也是好吃。 这个要3分壮7分精， 对个， 那么配出来嘛就刚刚松个。 哎，对对对，皮薄肉多，这重。 选对了部位，配好了肥瘦比例，这肉馅也只是成功了一半。要做出完美的肉馅，就连剁肉的砧板也有讲究。 搿块作台板我吃了，那是木头一个哇是？ 对个对个对个， 哎， 搿个是杉木个。然后还有松木个，搿块作台板呢是老个，而且这个年龄呢，实际上也可能要比你大点了，因为这一留下来的。过去辰光呢，我们传统个作台板呢，侪是用木头个，是啥个木头呢？松木，搭仔杉木。松木呢有松木个香味，杉木呢有杉木个香味，而且有句闲话，杉木蛮吃分量个，叫杉木食百香，刚刚吃分量。那么搭现在做个勿锈钢个呢，完全勿一样个。我搿个面粉，辣辣杉木作台浪，辣辣松木作台浪做出来个物事，有一种大自然个香味。 韩老师啊，哎，我看老板辣辣做个辰光，哎，实梗现在包一张皮子， 对个， 包上头一块肉，哎，刚才搿个粉拎得起得来，对个，喏。啊，是个，对对对对对。哪还有呢，做到一样个程度呢？ 搿个呢，搭搿个面有关系个，因为伊是用老酵发个，有韧度个。 但真个拿来看呢，哎。 哎，伊四面拉开来，相当薄个，啊，是个。你屋里向弄个头啊头出子啊，对个。 来着。 啊是啊。 嗯。 哎，所以说明搿个皮子个有劲。 还拉到实梗薄还勿穿透。啊是个，再看看看，还上薄得了。 靠着有劲道的好皮子，绉纱汤包实现了皮薄而不破、馅足而不漏的完美统一。现在包子也做好了，万事俱备，就欠一蒸。 蒸汤包搭蒸馒头还有点啥个区别个？ 有区别个。蒸个辰光短，里向要生脱；蒸个辰光长，就是汤也没。所以说一定要掌握辣辣5分钟左右。 哦，要5分钟左右蒸出来个汤包，搿么是再个味道最最好。 对对对对对。侬看，我刚刚搭侬讲个绉纱汤包，侬看阿像绉纱实梗薄，里向个肉侪看得出，啊对个，那里向个肉全部侪看得出。 那三个透明个噻，哎，所以搿个肉侬看呢，是啊，颜色侪有噻。 对对对对对，伊出笼以后风一吹呢，伊搿个皮子呢贴辣辣肉浪向。 哦，是个缩起来。 哎，所以皱着，所以叫绉纱汤包，如果是馒头个说呢，就看上去是鼓个，啊对个，所以吃搿个物事呢，要人等汤包，勿能搿个汤包来等人。 这个汤包等人嘛，搿点汤侪勾脱了。 对对对对对对对。 伲苏州人过去了还喊个谁了？叫绉纱个。那么呢，我今朝身浪向就是绉纱，是吧？那么今朝搭仔绉纱衣裳，吃绉纱汤包。 对对对对对对，很应景。 在中国的汤包里，扬州汤包算得上名气最大。这藏在巷子里的绉纱汤包和扬州汤包比起来又如何呢？ 这跟扬州这个东西差不多。 哎，对对对，一样的。 这两句扬州话说的有点洋泾浜，下面还是用母语来给大家介绍一下汤包的吃法。 谢了，哎，吃搿个侬晓得，我讲呢，要慢慢移，轻轻提。 哎，后头我晓得个， 哎，还有呢？ 要先开窗，再吸汤。 哦，对个，是说明侬吃个浪蛮来事个，来吧。 你一口咬上去啦，滮得了人家三个面孔浪向有汤花这个样。 里向肉也多。结棍哦。还吃得来，我是不是？ 一口汤滮得心里啊，哎，实在是蛮结棍的，非常之好吃。 人家我还是吃豆子一样 个。哦，伊是吃汤头个。哎，勿来噻，哎，眼睛一眨，一笼汤包吃光个哉。 哎，勿是侬吃得多，我吃得多啊。 我也勿是说，我反正就打勿散。 啊是啊。 味道实在还勿够，光顾勿上一只来一只。 侬吃吃味道蛮好。我可以告诉侬，还有比搿个还要好吃个物事了。 还有好吃个物事？哎，还是辣开开心心。 对个。 那么啥物事呢？ 啥物事嘛，我呢，明朝再来告诉大 家。哦，何老师要卖只关子嘞。 这，这。 选对了部位，配好了肥瘦比例，这肉馅也只是成功了一半。要做出完美的肉馅，就连剁肉的砧板也有讲究。 搿块作台板我吃了，是木头个啊，是吧？ 对个，对个，对个。 哎。 搿个是杉木个，然后还有松木个。搿块作台板呢是老个，而且搿个年龄呢，实际上也可能要比侬大点了，因为一直留下来个。过去辰光呢，我伲传统个作台板呢，侪是用木头个，是啥个木头呢？松木，搭仔杉木。松木呢有松木个香味，杉木呢有杉木个香味，而且有句闲话，杉木蛮吃分量个，叫杉木食不香，刚刚吃分量。那么，搭现在做个不锈钢个呢，完全勿一样个。我搿个面粉，辣辣杉木作台浪，辣辣松木作台浪做出来个物事，有一种大自然个香味。 何老师啊，哎，我看老板辣辣做个辰光，哎，实际上现在包一张皮子， 对个， 包上头一块肉。 何老师呢，到搿个六月，我天天忙得来勿得了，家常个物事样样好吃。葛么今朝要讲点啥呢？现在搭大家讲讲个绉纱汤包。葛么记得小辰光嘛，一径吃搿种绉纱馄饨个，皮子削薄，入口而化。葛么搿绉纱汤包到底又是啥个味道呢？伲一道来看。今朝搿爿店呢，我介绍个呢是绉纱汤包。绉纱汤包呢还有故事个，因为我伲小腔也有句闲话叫“六月开花，中秋结果”。 六月开花，中秋结果。 对个。 那么搿句 侬看，我刚刚搭侬讲个绉纱汤包，侬看阿像绉纱，实梗薄，里向个肉侪看得出。啊，对个，那里向个肉全部侪看得出。 那三个透明个噻，哎，所以搿个肉侬看呢，哎呀，颜色侪有噻。 对对对。侬一出笼，伊风一吹呢，侬个皮子呢贴辣辣肉浪向，哦， 是个缩起来。 哎，所以叫绉纱汤包，如果是馒头个说呢，就看上去是鼓个，啊，对个。所以吃搿个物事呢，要人等汤包，勿能搿个汤包来等人。 哦，搿个汤包等人嘛，搿点汤侪勾脱 脱个。对对对对对对。 侬苏州人过去了，还喊个啥啦？叫绉纱个。那么呢，我今朝身浪向侪是绉纱，是吧？那么今朝搭仔绉纱衣裳，吃绉纱汤包。 对对对对对对，很硬是硬。 在中国的汤包里，扬州汤包算得上名气最大。这藏在巷 闲话哪能讲呢？ 六月开花呢，就是吃烧卖，烧卖是像朵花，对。一到中秋节呢，就要结果了，结果呢，就说明秋天是收获个季节，所以搿个汤包是滴里滚圆个。哦。哎。 圆圆的汤包里面包上鼓鼓囊囊的猪肉，不用说，这肉的好坏直接关系到汤包的品质。那这绉纱汤包的用肉又有什么讲究呢？ 一定要用前腿夹心肉。 哦，要前腿夹心肉。 哎，因为前腿夹心肉。因为夹心肉呢，搿个两块肉呢，活个。哦。哎，那么后腿呢，是屁股浪个肉， 对个。 伊讲叫手蹬。 猪猡两只脚前头一直辣奔。 对，对，对。精肉壮呢，还有区别。哎，要三分壮，七分精。为啥道理呢？成人搿个咬上去细口口个，还有点肥肉个，但是搿肥肉经过一蒸呢，里向会发脱仔，拨辣皮子吸收脱仔。但是吃了搿个皮子呢，也是好吃。 搿个要三分壮，七分精。 对个。 那么配出来嘛，就对个。刚刚松开。 哎，对对对。皮薄，肉多。 刚才跟搿个粉拎得起个嘞。 对个。 喏，对对对对对。搿个哪能呢，做到一样个程度呢？ 搿个呢，搭块干面有关系个。因为伲是用老酵发个，有劲头个。 但真个拿来看呢，哎。 哎，侬四面拉开来，相当薄个，啊，搿个，侬屋里向弄个头啊头出来，啊，对个。 来着。 是啊。哎，所以说明搿个皮子个有劲。 哎，还拉到搿个薄还勿出洞，啊，是个，侬看看看，实梗薄个了。 靠着有劲道的好皮子，绉纱汤包实现了皮薄而不破、馅足而不漏的完美统一。现在包子也做好了，万事俱备，就欠一蒸。 蒸汤包搭蒸馒头还有点啥个区别个？ 有区别个。蒸的辰光短，里向要生脱；蒸的辰光长，就是汤也没。所以说一定要掌握了啦，5分钟左右。 哦，要5分钟左右蒸出来个汤包，搿么是这个味道才最好。 对对对对对。 搿块做台板我称上浪是木头一个啊，是吧？ 对个，对个，对个。搿个是杉木个，然后还有松木个。搿块做台板呢是老个，而且这个年龄呢，实际上也可能要比你大点了，因为特意留下来个。过去辰光呢，我们传统个做台板呢，侪是用木头个，是啥个木头呢？松木，搭仔杉木。松木呢有松木个香味，杉木呢有杉木个香味，而且有句闲话，杉木蛮吃分量个，叫杉木食百香，刚刚吃分量。那么搭现在做个不锈钢个呢？完全勿一样个。我搿个面粉，辣辣杉木做台浪，辣辣松木做台浪做出来个物事，有一种大自然个香味。何老师啊，我做老板辣辣做个辰光，实际上现在包一张皮子， 对个。 一包上头一块肉，刚才跟那个粉拎得起的嘞， 对个。 喏，是讲对对对对对。搿哪还有呢，做到一样个程度呢？ 搿个呢，搭块干面有关系个，因为你是用老干发个，有劲头个。 但真个拿来看呢， 哎，你四面拉开来，相当薄个，这个，你屋里向弄个头啊头出来，啊，对个。 来着。 是吧？所以说明搿个皮子个结构呢，就说明秋天是收获个季节，所以搿搭汤包是滴里滚圆个。 哦。 哎。 圆圆的汤包里面包上鼓鼓囊囊的猪肉，不用说，这肉的好坏直接关系到汤包的品质。那这绉纱汤包的用肉又有什么讲究呢？ 一定要用前腿夹心肉。 哦，要前腿夹心肉。 哎，因为前腿夹心肉。因为夹心肉呢，搿个两块肉呢，活个。 哦。 哎，那么后腿呢是屁股浪个肉，对个。伊讲叫手蹬。 猪猡两只脚前头一直辣奔。 对对对对对，精肉壮呢还有区别。哎，要三分壮七分精。为啥道理呢？成人这个咬上去细口口个，还有点肥肉个，但是搿肥肉经过一蒸呢，里一块发脱仔，拨辣皮子吸收脱仔。但是吃了那个皮子呢也是好吃。 这个要三分壮七分精， 对个。 那么配出来嘛，就对个。让它松开。 哎，对对对。皮薄肉多，这，做。 选对了部位，配好了肥瘦比例，这肉馅也只是成功了一半。要做出完美的肉馅，就连剁肉的砧板也有讲究。 啊，不，如果是馒头个时候呢，就看上去是鼓个，啊，对个。所以吃搿个物事呢，要人等汤包，勿能搿个汤包来等人。 这个汤包等人嘛，搿点汤侪鼓脱脱了。 对对对对对对对。 苏州人过去了，还喊个谁啦？叫绉纱个。那么呢，我今朝身浪向就是绉纱，是吧？那么今朝搭仔绉纱衣裳，吃绉纱汤包。 对对对对对，很硬是硬。 在中国的汤包里，扬州汤包算得上名气最大。这藏在巷子里的绉纱汤包和扬州汤包比起来又如何呢？ 这个跟扬州这个东西差不多。 哎，对对对，一样的。 这两句扬州话说得有点洋泾浜，下面还是用母语来给大家介绍一下汤包的吃法。 谢了。吃搿个呢，晓得，我讲呢，要慢慢移， 轻轻提。 哎，后头我晓 得个。哎，还有呢？要先开窗。再吸汤。 哦，对个，说明侬吃个浪蛮。 后来是呢，到这个乐园，我天天忙得来不亦乐乎，介绍个物事样样好吃。葛么今朝要讲点啥呢？现在搭大家讲讲个绉纱汤包。葛么记得小辰光嘛，一径吃搿种绉纱馄饨个，皮子削薄，入口而化。葛么搿绉纱汤包到底又是啥个味道呢？伲一道来看。今朝搿爿店呢，我介绍个呢是绉纱汤包。绉纱汤包呢还有故事个，因为我伲小腔也有句闲话叫“立夏开花，中秋结果”。 立夏开花，中秋结果。 对个。 那么搿句闲话哪来解释呢？ 立夏开花呢，就是吃烧卖，烧卖是像朵花，对。一到中秋节呢，就结果了，有劲。 还拉到这个阿婆还勿抽套，阿是个？再看看看，还上跑得了。 靠着有劲道的好皮子，绉纱汤包实现了皮薄而不破、馅足而不漏的完美统一。现在包子也做好了，万事俱备，就欠一蒸。 蒸汤包搭是蒸馒头还有点啥个区别个？ 有区别个。蒸的辰光短，里向要生脱；蒸的辰光长，就是汤也没。所以说一定要掌握了啦，5分钟左右。 哦，要5分钟左右蒸出来个汤包，搿么是三个味道最最好。 对对对对对。侬看，我刚刚搭侬讲个绉纱汤包，侬看阿像绉纱，现在包，里向个肉侪看得出。啊，对个，里向个肉全部侪看得出。 那三个透明个噻，所以搿个肉侬看呢，颜色侪有噻。 对对对对。侬一吹冷，风一吹呢，侬搿个皮子呢贴辣 辣辣肉浪向。哦，是个 缩起来。哎，所以绉着，所以说